Ila nini wana daki de. Apara daki wan unde. Mene dut iba. Mon mura fa dagi du sene. Am bor jak bor gana mo mi atuji isa ta kula ge isa. Ba anga pa am gi to sinya ke am gan gi sule. Ideology. Tal gi minga malu. Aywa. Am bor a baki bor iba. Kum am misha maman to bor a bor. Murtan sule ere. Nga par bosa nyole mura mi ka kuri sena. Iga dong bungwa de. Par bosa nyole di. Bosa yan sauri ga um jin kudun motien dal dan yam du da sinam kod. Nga par yan sinam kot sena. Yamon nindo. Wa nyor kon par do ese. Dale mi hashi kwan mo pargi kani simo. Un gi mish. Do din se. Abi tu turu lwa. Ati ushia. Laila. Laila. Purun monina. Purun monina. Tan post tela din adde sen. Ba post kush kar fan dua majum pine yakirin talgi tan post tela de. Ba tu mata semis cuat eba. Kom post dishida. Post ya canga na gani deba. Ba post ya tana canga na gani den. Yani so wagi jan juma. Wakin migi bore kwanda cit ki cit bamba cum den waya gim pia ge eba. Al wakin kwani cit ede na argi shishi mo. Argi mi nagi siya wargi nyaka ge. Ya posa din se. Posa din se. Ba mura om tegi. Talga dugutul. Talga dugutul ke shi ogi am kona mo jis. Ba to minam bore ngana deba. Pos minam bore ngana. Monde bora bor kana isa ta mushkila ngeya. Mo tiana ma bisi, tiaga bisi mo agi di kallu bena cimum. To bora bor gana. Amrom tegi to sonis. To sonis. Inshallah akum ko kiam do den shaji ham go kol. Talgo bim bena talapon, au bim bena kol bena communication. Am misham bin mo kundu kundu ngana bena communication. Isa bora disa. Bora nagi mi a communication na sa isu mam ga pikra. Isa ta ta situ chi adi asa kwani um wa am ga pikra o mi kai mi kai. Waya gi posa dimba. Ana gi shari gi montal leze. An muru bora bor ka harap ini. Yan jimu. Yani mata semis cuat iwa. Ar da bora bor gana. Kami yap mana? Iya. Ma par post tele sena. Amro di bor bor ka tendi ka fani ka yom 17, 12. Amma lo min bere cimum. Am boci kuma suran do. Suran posa din sen. Way kam mina ko bore gani te ba mo jaja. Beta kullum ko wota mi denen. Zata kola ge za posun diri kuba mi den mi dogu bor bor gana. Har be hasara mbiri yame za ka siri di za. Am mina tuji bore ngana. Yani hat posan diga jinesen. Eso bi dal na mis kurkarani ba. Isa dishida. Kurkarani dali mon ya to. Sulini. Anga ba misha suran pos besene. Bena kimun ba misha le bidi me. Kalga mu yilum. Keni kwat bidi. Dali tagar ga was mo tagar mi dora di. Isa kadira mi kan gani ya. Mi malam mo dal mi malam kan kam kora. Adi mal mi mo mi atu nyaka ku maren mi mala mo agdi kadir kal gumdo. Ba bora bora kahara. Amisa Joshua isa. Dali amisa na Joshua. Ba posa nam kitu bore gi meri. Kita mare ki ungu bor bor tar kwan ga siden. Am na mi atu jaja kani do deba. Zid momo. Asa mo zid am kwa ku moni. Na pesho tu ni ngara isa mo di shiriza. Ba anga fam ku kula du deba. Da du kal mo ka kingo. Ko kam sama mi mo wala mo tammi. Kom kan shishi deba. Aga mare ndum mon ton do risa dila wan dia dur kam do. Wa ishaya. Adit mo bitamis, bitamis, bitamis. Wa dinga bitamis da dua. Mo jim kola ka gitar, mo kam kola ka gitar mo nenen. Dal to ana gima tujiza. Ana ona kola jim ko mo wa dota direct o ga tiari mit, dala tiari shit. Dota to mit. Hala mina tuja wala mi shaya mo. Ba ishenge za didiza. Dina nya kwan be mo bore ngara. Alai lakin saura de. Ba kun ga megere. Kun in murwa dake dishen. Ba bosa dun ni. Ni ga ku mun be sen. Koro boro ko ha. Koro boro. Kale ku ga. Kal ka ben ku ni tal kal ka basuni. Moro ku bora bor ka tendik monta. Ei ka mo purpose ka yom 17, 12. Ayana mo purpose tali post in kod, di waskiri kod adin. Aran in. Fa tong turga idin ga jim mo nyergon. Ogi arbos kan darga gurush tati mali pen adin ta wasiri sen. Ba ne fare ni yani caa cang gana doge. Ka barap en mo mbese ne aga kalge ji gi isit mo, tal jim kudut mo. Ba na odi bora bora ka kahara ko mo kibingam, tij ba mam gi sule. An ka ter ka support, nano support mit mo chimum. Tal posum didi am ka chimum ni na de mina tuji sen. Tal posum kan kam am ka chimum adi mina tuji sule sen. Bora bor ka kahara. Mot maru misa am gara, sika ma suku bore, tagi togi mi atuji mosen. Gara di sika ma. Gara mot kala ko ni. Agi na ko ni ya. Kami yap mana? Ay ya kit dagre jahis mo. Iya. Ma par pos tele sena. Amro di bor bor ka tendi ka fani ka yom 17, 12. Am malu mi bere chimum, am ko chiku ma suran do. Suram posa din sen. Wai kam mina ko bore gani teba, mo jaja. Beta kullum ko wota mi denen. Tata kola ge za, posum diri kubam den mi jogu bor bor gana. Har be hasara mbiri yame za ka siri diza. Amina tuji bore ngana. Yani hat posan diga jinesen. Eso bi dal na mis kurkana ni ba. Isa dishida. Kurkana ni dali moni ya to. Sulina. Anga ba misha sura mbos besene. Bena kimun ba misha le bidi me. Kalga mu yilum. Keni kwat bidi. Dali tagar ga was mo tagam ri tora di. Isa kadira mi kan gani ya. Mi malam mo dali mi malam kan kam kora. Adi mal mi mo mi atu nyaka ku maren mi mala mo agdi kadir kal gumdo. Ba bora bora kahara. Amisa Joshua isa. Dali amisa na Joshua. Ba bosa nam kitu bore gi meri. Kita mare ki ungu bor bor tar wan ga siden. Am na mi atu jaja kani do deba. Zid momo. Asa mo zid am kwa ku moni. Na pesho tu ni ngara isa mo di shiriza. Ba anga fam ku kula du deba. Da du kal mo ka kingo. Ko kam sama mi mo wala mo tammi. Kom kan shishi deba. Aga mare ndum mon ton do risa dila wan dia dur kam do. Wa ishaya. Adit mo bitamis, bitamis, bitamis. Wa dinga bitamis da dua. Mo jim kola ka gitar, mo kam kola ka gitar mo nenen. Dal jo ana gima tujiza. Ana ona kola ka jim ko mo wa dota direct o ga tiari mit, dala tiari shit. Dota do mit. Hala mina tuja wala mi shaya mo. Ba ishenge da didiza. Dina nya kwan be mo bore ngana. Alai lakin saura de. Ba kun ga megere. Kun in murwa dake dishen. Ba bosa dun ni. Ni ga ku mun be sen. Koro boro ko ha. Koro boro. Kale ku ga. Kal ka ben ku huni tal kal ka basuni.